Abeipa Khazohpa, eima chô liata phana palâsatuhpa nata khokheina maniah taotuhpa moh cha reithaipa ta y mawh sy. Amen. Miatua ta, kô thieh chibai cha bu ei na ta, atahmâ he su liata awnano a vaw tuh zydua, eima Zisu Krista moh ta châ naw ei ta, cha mawh le. Atahmâ he kô thieh mi nôpi kô vaw châ vâta, eima awnano chô liata tao awnano sie a vaw zi fu vâta, daihti vaw rao vaw sie ta, eima vaw pua châ sala. Eima daihti sie nawpa cha he hawhta vaw châ sala. Abeipa su nata reithaina nata theina vaw hnei pi ta. Sakhai tawhta, sachâna vaw hnei nata, Abeipa Châbu Pathaipa eima reih tawhta chu khona hnei pi ta. A chhâna liata lâ sakha ei vaw teh chai kha lo lei, vaw vei vâta a kô kô lei chu vaw hmâ khao lei vâta, na ron pa vaw tlô tai ma ta kha, la chi tu zy ta ba na vaw ma vaw chi ta. A chhâna liata, vei na ta daihti vaw chhâsa aw, vaw châ. Atahmâ ta, eima biepipa, eima reih awpa cha, daihti aly chhihpa tahpa cha, daihti aly chhihpa tahpa kha, atahmâ ta eima subject a reih awpa vaw châ. Abeipa Châbu Pathai reina nata theina vaw hnei sila. Hrosopa Isai châbu, bo 49, châ 8-na tawhta châ 9 chhâ taih ta vaw reih sala. Biehrai Parohpa ta thôh sy, thôh za chari, thôh sy pangawh, thôh chaki liata khata. Abeipa chata he tana heta a tah, daihti aly chhih liata cha nahthlie na ta, pachhana noh liata ei cha bao. Atâhpa zy hnohta, Kaw pua teh u, zoh liata a ypa zy hnohta, A vaw lua teh u, tahpa ta. Alei râh a padua tu awpa nata, râh ta, râh raopa ryu, râh ryu sa chi pa zy amo so na cha pahrâsa awpa ta, cha pabohsa na ta, chyhsa zy biehrai châta ei cha rao aw. Lâpi zy liana chata nie laih ama aw ei ta, tlâh sâhpa pathai parao tu zy tô liana chata ama bâna su a châ aw. Thâtihpha Luka rohpa, bo 15-na, châ 18-na vaw reih sala, vaw zawpi kha sa, sina sa pring khai vaw reih ta. Thâtihpha Luka rohpa, bo 15, châ 18 tawhta vaw reih sala. Ei khang ni mai ta ei vaw pua sala, a reih nata ei vaw reih aw. Thyu aw na ta, ei paw lâ sie aw na ta, a hnohta, Ei paw y, avâ liatapa chô liata nata nâma hmô liata, nâma hmô ta hmo ei parao na. Na sawchapawpa ta bie tlâh châ khao va na. Na hnohta a hlaopa pakha hawhta na rao, na tao teh, ei tah aw, tah ta. Vaw chaka sala sina sa pring khai vaw reih aw. He sawchapawpa he thi ta, a vaw hroh haw heih hih, lei ta, ei hmô haw heih hih, tah ta. Chatachata thapha ngaita ta ei phu haw ei ta. Chatachata thapha ngaita ta ei phu haw ei ta. Abeipa Châbu Pathai reih hih ta, eima thei cha hi byhnâ pie mawh sy. Amen. Chhâna vaw hnei sala. Keimo châta Khazoh hrohpa avâ liatapa, atahmâ na thieh tei ki thiehpa, kô thiehpa na hi tu zy liata, nâma nata kô na ki pha ngai kaw ma, ni thei tei zy liata, ni a chi khri ji ta. Atahmâ Abeipa, na reithaina zy sa ta, nâma na bie pathaipa zy na thei thei aw ta, na khokhei zy miah ta, suba ta ro na te. A ly ngai kaw, eima sa ta pathai to tan sei chi lei kaw si hi ta. Na bie pathaipa eima reih kaw hawpa zy, eima vaw chu kha ro zy, eima thei aw zydua zy he, nâma Khazoh khokhei cha ngiachhiena, phana eima chô liata a lua thei nawpa ta. Eima ngiapâ ding kaw va chata, ve ta, mania ta cha su aw ta. Na Sawchapaw Zisu Krista moh sie ma ta eima cha kaw hia. Amen. Daihti aly chhihpa tahpa chata, a bie subject kha a chi nga kaw te ba na. Daihti liata eima kho chai aw cha, chyhsa zy ta eima tlei chai aw cha, o ti cha lai chi ta hiar sila, alyna he a châ ta, pi ngia sa. Ta ba ta atahmâ he, he daihti eima hmâ he, alyna nata thaphana lâ a châ chi ngi aw he, eima kha khi ngaita kaw pa aw cha. Atahmâ ta, eima subject to ta, eima chu go, eima thu kha ngaita kaw cha. He hawhta Isai châbu rona heta, daihti lei chhih liata, ei châ nahthlie ta, pachhana nô liata, ei châ bao. Ta ta, bo rei ta. Ahy zy hnohta ma a rei. Ahy zy ma tahta he. Miakha liata, eima rei kha tua vâ, eima châ kha tua, kha ai kaw. Ei lian heta, vaw pua teh u, a tahpa zy pua teh u, zoh liata a y zy hnohta, a vaw lâ teh u, tah ta. Zoh liata a y zy, thina zohna kuli ra liata a y zy chata khaihna a vaw tlô he. Cha zy dua, cha zy ama lei na cha. Cha zy zy ta ama lei na cha. Sa hia daihti na ta, ama lei na hon cha. Ta ta, maniah cha. Cha nai cha ta ta mi he, a ta zy na ta, zoh liata a y zy a tah he. Molei sei châna liata, chyhsa duahsu chi ngaita kawpa, thina nau kuli rei liata a tao zy. Nâma nata keima duahsu na cha. Cha cha he lian heta Zion to chi he na, bi tai na, ta cha. Khazoh ta Israel sawzy hawhta, Zion to chi he na, a biataipa he he bo cha. Cha nai cha ta ta me he, a lu pi rei ha kho lei bo pi ta. Nâma keima cho, thina rei ta maniah a cha hre to ta. Sei châ to ta, molei sei châ to ta, maniah to ba ta, maniah po he ta na. He nang daihti he nâma keima châta, lei chhih chaipa, a mo cha. Lei ra pa dua tu go pa nata, rei ta, rei rei hu cha, chi pa zui cha, ama saw cha, ama saw cha pa ba nata. Ei bi hrai châta, cha ho ta. Atanoh he, nâma nata keima he, o khia ta la, ei sapa thatlôna nata, mau tu thei la to ma, atanoh he, a tlô thei vei mi châ ma, eima ho to. Nâ hria thaina nata, na rei ro thaina nata, na siana vâ tlai ta ma, he na daihti he, ma thei ta, tlô thei ta, ei ho. Atahmâ he, eima hi hiapa i mo ngaita kaw. Abeipa, keima nata chi si he kham châ pi ta. Atanoh ta ta maniah na thei ta ho. Abeipa Khazohpa ngiachhiena vâna châ. Abeipa Khazohpa he châ châ lei châ sala. O ti nai pi sai pa cha ka na khata. Sari a zi ta mian thang bu na khata. A plei pa dia ta ve. Atanoh he, nâma nata keima he, Abei Khazoh he, cha cha tu châ lei châ sala, khataih su lia tlai ma he eima y aw? Cha nai cha ta, atahmâ he, he daihti phapa nata noh phapa maniah pareisa ta, maniah pahmâsa he, a he tlai châ. Nâma nata keima reih ro thai vâ ma châ ma? Nâma nata keima tu thai vâ ma châ ma? Eima thatlô vâ tlai ma? Châ vei, keima eima reih lô dâh ti kua la. Abei Khazoh ta he ta he ta na maniah chhi. He ta he ta na maniah bu. Râh sa kua su e ta reih hawh kha ta na. Abei Khazoh ta he cha he, he ta he ta na eina chhi thei. Abei Khazoh ta he ta he ta na eina hawh bi he. Atanoh he duahsu ei kaw thei he. Duahsu ei châ thei he. Khazohpa ngiachhiena, daihti phapa eima tao chi châ. Chavâta he daihti ly chhihpa châ ta, nâma keima châta sôhpa chai ta, Abei Khazoh ta, eima châta moh ro ngaita kaw, miah kaw ta, eima ly ngaita kaw. Abeipa cha reithai teh mawh sy. Khazohpa nata a kona daihti châta a vaw châ la he, a vaw sôh ngaita kaw ta, le a vaw chhie chhie tlai cha. A pasi he ka reih kha ngaita kaw cha. Cha daihti ly chhih cha, keima ly, eima ly aw. Abeipa Châbu thaipa, eima thi haw kaw. He khona he, nâma kei ko su cha. Miakha palei pa khona. Zisu ta, he hawhna ta, a khona, rei la ma ta. Zisu he tla ma, sawchapawpa na, tlei ta. A siekhai pia ta pawna ta, ei pa. Ei râh ta, ei ta vawpa, ei pi teh, tah ta. Chatanachata sôh cha ama hnohta pachhaih ta. Noh rei leipa ta sawchapaw seihnai chata a zydua cha pakhy ta, râh pi lâta sie haw ta. Cha liata chata phasa ngaitapa ta y ta, a sôh cha pathai khai ta, Chatanachata a hnei zydua cha nie dai khai ta, a vaw pachhâ haw. Chata cha râh liata chata chakâna kha vaw tlô ta, a niepa vaw pha la va ta, ei pa na. Cha râh liata chata chysa pakha hnohta a hawh ta, a nie a hmô thei nawpa, a hro a pawsana pa a tluapa, a hawh ngiapa. Cha chysa chata vao lô pie awpa, vao lô pie awpa, a hawh awpa a vaw hawh ta ei pa na. A story zy za reih khai khao va na. Cha liata a vaw thei puapa, duasu chhie chai liata a vaw y na ta, a vaw thei pua cha, Ei pâ liata kha ta, a lôh zydua pie ei ta, cha zy niepa chô a dai ta, nie khai bâ ei ta. Ei dei kua cha he liata nie ta thi thlâh na ta. Thyu na ta, ei pâ lâ sie na ta, a hnohta, Ei pâ y, avâ liatapa chô liata nata nâma hmô liata mo ei parao na. Na sawta, na sawchapawpa ta bi ta châ khao va na. Na dai ta a hlaopa hawhta na tao ha te, ei tah aw na, tah ta. Cha sawchapawpa cha, a bie rairuna ta, parha rairu liata phasana tlai tlô khi vâ. Liata chata chakâna a tyh haw ta. Cha chata hnei zydua cha a nie dao ta, palei puasa na ta, a vaw pa khai bâ bâ chata, cha chakâna vaw tlô liata chata nie awpa dei khao lei ta, thi aw duasu liata vaw dua haw ta. Cha chata vao lô pie a vaw hawh ta ei pa na. A vao lô pie ta ei ti liata chata, cha chysa chata vao lô pie a vaw tua ta. Cha chata vao lô a vaw pie cha, vao nah ama nie cha mal chai ma ta, a chi zo mai ta. A vao lô cha kei nie aw bâ, a vaw kha. Cha liata a palôh liata a vaw ngia cha kha mo. Ei pâ liata ta lô zy lô pie ta, cha zy nie cha a dai ta, ei kha mo ta. O, kei nie ko nie he ta thi aw ta, ei duasu a châ bâ, tah bâ pa ta. Atanoh ei reih khoh ngaita kaw cha he, daihti aly chhihpa eima tah na chô he ta, ei duasu pasia na chata, reih khoh ngaita kawpa châ na ta he ei reih khoh. Châhrasala paw liata cha, thyu na ta, ei pâ lâta ei sie na. Ei pâ lâ ni chata, O ei pâ, chata avâ liata ma bawh ta, avâ liatapa chô liata, nâma chô liata mo parao na. Na sawchapaw bi ta châ khao va na, tah aw na. Na hnohta hlaopa hawhta na tao te, ei tah ta. A decision tao cha a pha ngaita ta. A bie chhâna tao ta cha pha ngaita ta. A ngia ta ta. Solomon thâtih a vaw reih ta sa kha, a vaw reih cha kha a ngia sa. Kha khizaw liata a ngia sa, a pha a rôhna ta chai ta ta. A hi ri ngia ta a chi na a vaw reih sa ta. Ei bawh cha, Zisu ta Khazohpa lâta kua la ei tih na, a ngia chai ta chuma. Zisu ta moleina zy vaw pahno ta, Khazoh lâta ngia theina a hawh ta, Khazoh lâta heih na ta ki na, a ngia chai a, a rôhna chai a, a kha chai a ta chuma. Sawchapaw liata cha, bie chhâna tao bâ bâ. A duasu cha pha khao lei ta, thi aw duasu liata a vaw y bâ bâ chata, thi aw chuma ti ma, paw lâta kua lo chuma, a tlyh chi bâ bâ. Cha liata mo te ni kua cha kua na ta, ei pâ lâ chata, O pâ, chô liata nata nâma chô liata mo parao na ta, na sawchapaw bi ta châ khao lei na ta, na sei pakha ta, a hlaopa pakha hawhta na tao te, tah na ta. O cha, bie chhâna vaw tao a taosu chai ma na ta. Chatanachata a sawchapaw liata cha, a paw lâ kua ta, e, o ta a paw lâ. A paw chata, cha la paw chata seih zy hnohta, Baw kha chata, kha baw chi pha la, vaw bu sa teh u. A ku liata kusi zy kate la, a phei liata pheiky zy kha ke teh u. Viachao taw thaw mai kha la la, thie teh u. Thapha ngaita ta nie suh. He he sawchapawpa he, sawchapawpa he thi ta, a vaw pathaw heih. Lei ta, lei ta, ei hmô heih, a tah chuma. Ei cha chai chu, no, Zisu ta ki ta ma re. Na le ki teh u, i ta ta, ei lei ta hmô heih. Ei cha chai chu, cha ho he ta, kha sa pa cha, di ku le ta, ma le pa a ra chata, a le na i le ta. Na a chi ko. Zisu chu ban ze tua ta, a ngia tia le ta vaw kuai ta. Zisu nau ta vaw cha lo ma ngia tia le. A chu tu pa na vaw ta hi ze ko mi ta. La le ze ka mi ta. Ta ba ta, ama cha ko na thati na. Ama le thei na. Ama le thei na. Vaw tlô khei ta, Zisu ta, o, a pha ta cha. Abei Khazoh ta pha ta cha pa tlô su be ta, i mo su ta ko rai be. Cha be ru tu ta ri tu be. Sa lo ja he. A ba ta ta, hi ta ta chia sa ta ri tu na. Tha mo re. Avâ liata ma râ pa, ngam sa mo to, a li ve te, a li ve te. Ei so cha ei chi ta liata ta, ei chi su cha ei chi ta liata ta, ei chi su ta. Sei ta liata so ta ba na. Abei ma cha ei thai te mo se. Ei chi su cha ei chi su ta. Ama moleizie cha ngiathai na ta. A ta cha ma. Ka cha te, po ka te ni a cha cha tha, ka cha ya. A ve tu la cha kha tu su. Mania hi chi kha tu ro pa, mania ka ta hei na. Nama moleizie cha, sai lo ha ta sai ka sa la, da ho ho ta na. Sai lo ko ta, sai la sa, i tu pa, i ho ta i pa na. Abei Khazoh ta, chavâta moleina rai, nei va nai ma ta khei ta la, ki mo su sin ma to. Atahmâ he, he to ti mo ri kha mai, ko ir cha. He ta ti le chi pa he, na ba ki mi na le ni su cha le ta. Abei Khazohpa a lei na pakis tu pa, a cha thei ta he, tu le kha cha la sa mo. Abei Khazoh ta, a ngia thei zy ta, palôh ei chei zy cha a pie ta. Ano la ta, ko tu zy cha a he, ba ta de tha le. A vela ta thei zy ta, ta vela ti bo ta. Ma ni le ti so, vela cha le la ta la, ni ta cha ma. He ta phut sai u. Cha cha ta, he liata a rei va, kha mai, ta ko dei ko cha. Kei na ma rei. He liata, hi po hi. Na ba ki dua su, kha ba cha ra. Thu na ta, pa la Zion ta. Abei Khazoh la na ta Zion ta. I pa la si ta. I Mara liata kha ba, i dua su. I mo le, i Mara da le, a siana ve tu. I mo le ta, ta la, i mo le ta, bie cha no te bi ta. Abei Khazoh lia he ta. Vaw tlô thei he, vaw ru ngai ta ko. A vaw rei ta chô rei ta na vaw ru he ta, vaw ru he ta. Keima ta Khazoh he, chin a rei ta. Vaw rei ngai, Bethel rei ta, u ta. Zisu zy palôh liata u dei sa, Israel sawzy kha na, Jerusalem lâ tai ta thi khei ha khei cha cha. Khazoh tai ta to pa na ta cha ta ma ta. A cha su mo. Zisu mi rei ni ko ta kheihta ma rei. Sa na oi mi he sa le. He ta rei ni chi ni chu ta. Jerusalem ni rei chi ni chu ta. Khazohpa chi tu pa. Khazohpa a chi tu be se jo pa pu na ta. Cha ti cha ta. Khazoh cha a thapa. Khazoh cha a thapa cha ta chi tu ta mei si ka thapa ta ma chi na. He ta ni ni ti. He ta na zi ta ni ni cho. Jerusalem ni cho. Khazoh cha chi tu mei si ka ko. A chi da ki ko to na. Cha ti cha ta Khazohpa a chi tu cha. Thapa ta mei si ma lo chi da ta. Cha ta cha ta ma ti ma he cha bi ta. Khazoh Mara na ba kha ba khai ba i ru su. Temple, Jerusalem. He ra zi ta le ta, nam ki na i wo cha ba. Le le ta, sos po le le ta rei chi no. Ava, ma hu liata, ye ku le ta, ko ta. I ma la va na dai ku te ve ko. I ma la le ta, ka ke lu pi se ta. Ma ba na pi se ta, im khau cha no. E khi zo le ta, i ma pha, ni rin ta ha ta, Khazoh chu le kha. Na me te bi ta no ko ta kha ni ta ko cha. I ma le na, a re ni so cha te ta. I ma ha a re ni so cha te. Ta kha cha i ko cha, ri ti ko na su bol su le. A re ni su le. Cha ta no ho ti la ta, na chai sai ta na kha la. Cha si te ta. Si te chi ta, cha do pi te ta. Namo lai ti dei ko cha, namo pi ta ko dei ko cha. Jisu ta na chai sai, ta na kha lei la pa cha do pi o, kha mo rei zie. Mo le na rei sai ni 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 na ta. I ma ni rei na pha ta o ni ni ta. I kha ta ta ni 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 ta. Pha sa na tlai ko ni ta. I ma ni rei na. Tha pa khai ni ta. Nang dai ti zie ma te. Cha sa Krista, ki bu cha ma cha ta. Mari na ri to si to na ni thu ta khan ta ni lai sa ta. Cha ni khan ta lai sa khan sa ki bu cha. Cha ku na cha ta cha te. Mari khu cha cha ni ma ni ta. Cha ba cha ta ki ma khan ta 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 cha ku lai ta. Jisu Krista cha. Eima hlâ khai, hawh vâ chata, maniah leituhpa ta, sina, maniah sina maniah thaotuhpa, ano ei châ awpa, maniah chataituhpa, maniah chaleituhpa, Khazohpa cha, eima palôhpâ chaipa nata, eima hâ nata, ei tlai si chaipa, na lei chaipa, a lychhih chaipa, a châ haw cha. Cha hra ta be he, y ta se. Cha cha keima, keima lâ deita châ leipa ta, Abeipa Khazohpa cha alyna châna, si ngaita kawta ra kho ti kho. A sa ko he, ti ta, ka he na. A vei la. Ka pa ko che u la. U sti ke u la, phei la ta phei ke u la. Bie cha kho ai ta kha thi te. Thapha ta i su ta suma. Chata chata thapha ngaita kaw na he. Nâ kei me male deita châ leipa ta, vârâh liata vâ lyuchâ zy ta, Khazohpa paro na pa zie ta cha châ. Nâma keima, Abeipa Khazohpa lâta eima kua nata eima he he ta, avârâh liata alyna a bo te suma. Lei ta, no po zy ta, o po zy ta, cha kha zy deita châ leipa ta, avârâh lia taihta aly khai pa a vaw châ aw, a ro ma ta tu. Cha pa ta mi he, na dai ki, a lychhihpa, cha thi no pa la. Nâma keima, Abeipa Khazohpa liata eima pia nawpa lâta eima kuapa, ano thao tuhpa la lu cha na ti lo zydua ta tu te ma han na ti. A chhâna bie mo bai kaw ta he. Atahmâ bie eima thei ta, eima theipa ta eima vaw pachâ thei pa châ sala, eima theina mai kaw liata, Abeipa Khazohpa ta si pie ta hnei mawh sy. Amen. Abeipa ta vaina cha vai sala, cha vâ lyma mawh sy. Abeipa ta a mia nâma chô liata khai sa sala, cha ngiachhie mawh sy. Abeipa cha nâmo lâta vaw heih sala, thlalôhna cha pie mawh sy. He su tawhta nama vaw pua ti chata, Khazohpa kyhpachâna nata a phana, a zawngiana cha bao lyma cha ta, nama pathi palôh pachâna zydua lia chata hrai pi ta, ano cha ta ngâchhih ta, ano nata azaona pha ngaita kawpa hnei lyma ta, nama taopa nama raihria zydua lia chata Khazohpa pasapa vaw châ lyma mawh sy. Amen. A rônahna biekao liata seina hnei leipa ta cha pie theituhpa, Khazohpa kyhpachâna zy, Zawhpôhpa Zisu Krista ngiachhiena nata Thlahpa Pathaihpa azaona pahnâchhih ngaita kawpa cha, atahmâ su liata Abeipa kyh pachâtuhpa nata su to nata râh to liata a moh awpazy zydua ta chata, atahmâ ta chhâzaw chhâzaw ta nama hnohta y thlâh mawh sy. Amen.